Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua mau amanaki e motu ke lata mo e tau viliaga mo e fakailoa ai e tau, kua fakamooli e tau higoa ha lautolu ke he tau nofoa maaga ne nākai fai tagata ne kua totoko atu ki ai. Kua hafagi tuai taha fale taute kai foou he FAO ne toka atu ai ke he faahi gahua fonua. Taute ke fakamoui e tau fānau aoga tokoluga ke lata mo e falu a tau tala tuai he ha tautolu a motu. Ko e aho nei ne kua fakailoa ai he takitaki lahi ke he faahi he tau viliaga e tau nofoa maaga ne kua nākai fai tagata ne kua totoko atu ki ai, kua fakamooli tuai ke he tau kotofaaga. Ko e kakano kua he mena ia, kua fakamooli ai e tau higoa ha lautolu ke eke mo tau ekepule maaga ke he Fono Ekepule. Ko lautolu ia, ko Billy Graham Talagi ma e maaga ko Avatele. Talaiti Tama Talaiti ke lata ma e maaga ko Vaiea. Pokotoa Ikiua Lalotoa Sipeli ke lata ma e maaga ko Liku. Jack Willie Lipitoa ma e Namukulu. Halene Kupa Magatogia ma e Lakepa, mo Vaiga Pautama Tukuitoga ke lata mo e maaga ko Alofi Tokelau. Ko e magaaho nei, kua lahi e tau fakaohooho vili ne kua kamata ke kitia e tau pepa ne kua tufatufa atu, logona ai foki e tau fakaholoaga ke he leo taogo, mo e fai ne kua fiha ni e aho ne toe agaia. Kua lahi tuai e tau manatu foki he tau tagata, ke iloa ko hai ha lautolu ka vili ki ai, mai he 17 e tau higoa ne kua totoko atu ai ke he tau nofoa motu. Hafagi ai he aho nei foki he matahola 1, ke vili tuai falu a tau tagata, pihia foki ke he pogipogi he aho pogi. Kua liu foki ai a ia e takitaki he tau viliaga fakamanatu ke he tau tagata vili e tau puhala ne kua lata ia lautolu ke vili, mua atu ke he tau nofoa motu ne kua tokologa foki e tau higoa ke fifili mai ai. Ko e tau puhala ke hako e vili haau, falu a onoono ke he tau vili fakamua atu, ko e fai tagata ne fā tuku maaka e tau faahi. Nākai kelea e na ia, ka ko e mena patu mena ne loto ki ai, tuga e tau fakamatalaaga nei, faka-Niue, fakapālagi, mo e tau higoa. Ko e pepa he vili motu he tautolu. So ko e puhala ke fifili po ke tamate e koe e higoa ne ai manako a koe ki ai, tagata ne ai manako a koe ki ai. Maeke ia koe ke fakaaoga e lula, mo e pene ti hihika e higoa ke mate. Hika oti. E mate oti e higoa. Lali ke mate oti e higoa ka e ua hihika ni taha vala tuga nei, ka toka taha vala. Ko e mena ni mitaki hivi ia foki ke mukamuka e faahi gahua ke totou e pepa he magaaho oti ai e vili. Ko e ono ni ha mate oti e higoa, ai ono moui taha vala, ka e mate taha vala. Ti pihia ni ka ha ke he, ka tamate vala kō. Lali ke tamate oti e higoa, matapatu mena ia ne loto ki ai. Tamate, hihika e higoa ne manako ki ai ke mamate, ti totou mo e numela ne toe. Matapatu mena ni haau ke totou, ko e ono nakai e tagata haau ne toka, ka fitu, kua nākai totou haau a vili. Tuga e mogonei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e higoa ne toe. Ka nonei a, ka uta e au e pepa hake tuku he puha, nākai totou. Ko totou na, tali na ke mamate e higoa, ti totou, ti liu totou foki. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ke lata mo lautolu ne kua vili ai foki ke he tau nofoa maaga, kua lata e talahau ia ke mailoga e tau fakatokaaga, tuga fā mahani ki ai, ke nākai fai vili ka moumou. Higoa ne ai manako a koe ki ai, tamate ke oti. Ai tamate taha vala, ti toka taha vala, ke mukamuka. Ka mate ke ko e laini, ko e mukamuka lahi ke. Ka tamate ua e koe, ai totou foki e vili haau, ka toka ua, ai totou e vili haau. Haia ko e tau matapatu kakano nei, puhala nei a ke vili e tautolu, ke amanaki ke hako mo e tonu e tau vili he tau tagata oti, ke mukamuka e totouaga fakamui ke lata mo e ha tautolu a tau viliaga. Amanaki ke mafola e tau viliaga ne hagaao atu ki ai. Lahi e fiafia he faahi gahua fonua, tau akau mo e futi ika, ha kua hafagi ai e taha poko taute kai foou, fakatupe mai he matakau FAO. Ne talahau e lautolu ne kua taute e fakaholoaga kua fai magaaho he gahua ki ai, ha kua uka ke moua mai e tau tupe tuga ne kua fakatoka ki ai. Ka e pehē mai e ulu gahua ko Brendan Pasisi, amanaki to maeke ai e tau tagata ke fakataitai e talagaaga he falu a tau koloa lalafi ki luga mai he tau fua he fonua, ke fakafua ai ke he motu po ke onoono ai foki ke fakafano ke fakafua ke he tau motu kehe. Kua leva lahi foki e lali ke fakamooli ai e matagahua nei, kua fai magaaho ti uka foki ke moua mai e tau tupe ka e pehē a lautolu, lahi e fakahautoka, mo e malolō ai foki e tau pehiaga mo e omoiaga mai he Ikipule, ati kua maopoopo atu ai. Fuafua ko e 240,000 tālā Amelika ne kua fakatupe ai he FAO ke lata mo e talagaaga he fale, tau koloa ne ha i loto, pihia foki mo e tau pulotu ke taute ai e tau fakaakoaga. Kua talaga e fale foou nei, fakapiki atu ai ke he ofisa he faahi gahua fonua, ka e amanaki to hafagi ai ke he tau tagata, ke o atu ai foki mo e fakaaoga. Ne talahau ai he taha he tau hukui mai he faahi he tau pisinisi, amanaki fakalahi ke gahua kau fakalataha ke maeke ai ke talaga falu a tau koloa, ne kua maeke ai foki ke fakatupu ai e tau pisinisi. Amanaki ke kamata fakaaoga ai e poko nei ke he tau fakaakoaga ke he faahi tapu ka hau, mo e tau pulotu ka hohoko mai he FAO. Kua tuku atu ai he Ikipule he faahi gahua fonua e lilifu ke hafagi matua Palemia e fale, mo e amanakiaga ke monuina e tau fakaholoaga pisinisi mo e tau koloa ka talaga ai ke he fale nei. Ko e aho nei ne kua fakahoko ai e taha fakaholoaga ke he aoga tokoluga, ke lata mo e aho tufuga fakamotu, ne kua mahani ke taute ai ke he tau tau takitaha. Kua fifili ai he tau nei ke fakamatapatu e aho ke he taute tala, po ke tau kifaga moui, ne kua fakaaoga he tau tala tuai mai he motu. Kua puke namo e fale tolo he aoga tokoluga mo e tau tagata kitekite, fakalataha ai foki e tau fānau aoga mai he aoga fakamahani, mo e aoga he tau fānau ikiiki. Kua kitia maali e makaukau he tau fānau ke he puhala ne kua taute e tau tala. Mo e lahi he tau magaaho ne kua fakaaoga mo e fakamole ke talaga e ha lautolu a tau tauteuteaga tino, tau koloa mo e fakaakoaga foki ke he tala, pihia ni mo e tau koli mo e tau lologo foki. Ne kamata e taute tala mo e matakau ha Kieto, fakamatapatu ai ha lautolu a tala ke he ika makimaki, ko e tafuā ne pē i Hikau, ko e tala mai i Fatiau. Ko e matakau ha Lagakali, kua taute ha lautolu a tala hagaao ia ki a Taliu mo Kulatea, ne kua tamate ai e ika tupua ko Tui. Ke lata mo e matakau ha Moea, taute ha lautolu a tau fakaholoaga tala ke he toa ko Lavakula. Fakakatoatoa mo e matakau ha Pua, fifili ai e lautolu e tala ke he toa ko Talamahina. Onoono atu ai ke he taute tala nei, liga to ha i ai falu, ne kua mahifi lahi ke o atu ai ke talaga ata kifaga moui he tau aho i mua. Lahi e mitaki mo e mafola e tau fakaholoaga he aho, mo e maeke e tau fānau ke manamanatu ke he tufaaga he tau hokotaki, ke lata mo e kuata fakamua he tau a pogipogi, ka fakaoti ai e aoga. To o atu ai e tau fānau ke okioki ke he tau kaina, ke ua e faahi tapu, to liliu mai ke kamata hake e kuata ke ua aki ma e tau 2014. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke monuina e tau fakaholoaga ke he okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, mua atu ke he tau viliaga lahi ha tautolu a motu, kitekite mai ke he TV Niue, mo e fanogonogo mai ke he Leo Taogo Niue, ke moua ai e fakakatoatoaga he tau vili, ka e ke pua lafilafi ai ke he pō. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.